Hilu polu ge donyi alo loring, Mongolbar alo lo tugung gamle pori nge. Pori cho Korinti gube pui pata anyi, 2 Corinthians chapter 1, verses 18 to 22. Kulu bon rikunamam manggap dobe lagi ma. Kulu cho lo hugue ripane hukule lo mang dobe lagi ma. Kato niti nguya aku ngo ridung do. He sija lingriku. No ham kapa hingpa mare? Ebo, jangha gangdalo nampia aku ngo matarine. Hoge deha gangdalo seko pabung matarine. He gube nga ge nyi tunglunge, nga atusu gube hingdi jak socha name, nga ge binjuk sorikam dupar tarine. Hebe kujekam, Jakoba, ngam no guka mapane, hebe mabdi Israela, ngam no aka aki gube ripane. Nga gube na ge saya ngam, amaram ha uyu gune dube no tamlak ma, hoge uyu guji yingla hingde kade ma. Nam aging bakmu dube ai lachi tamlak jise aku ngo chedak bingku ma. Malo nampu namni bu frankincense gube nam aka aki muma. Nga gube bapak tisar aku tangke relaila banglak ma, malo nuluge uigunenam uhu ahik luke ngam sakte kele muma. Hebe mabede, nuluge pap luke ngam aging mupa. Hoge nuluge rihu bingu luke ngam aka aki mupa. He ngo, ngo upu ma nge. Atusu garba gube nuluge rihu binghu ngam rekak pane. Hoge nuluge papam ngo manggap ram. Tugung pui Matthew ga liki kube, Matthew chapter 5, verses 13 to 16. Jisu bing pane, secheng ge alu nge nulupa. Hebe mabdi alu ge tibu dangam he nyeyu lo, huku tibu dangam ham harak tidi lingmu dube, hugu aingri nyu tarine? Huku he muya ma gube alpa, ham kungha tarikune, hoge nyi ge lechulo samjap tarikune. Gangda ge pa nge nulupa. Nyodi gyabe aulo kemu mape nam he tosi nyuma do. Hebe kalam, muruam nyiye rinu laila, ribyuk tula, ungkak ungrang lo tepe ma do. Hebe mabdi huku ham muru pe kulo tepe do. Hoge namlo ungrang lo dobu malangam hungba tara ji do. Hebe kalam nyi ge habo agyalo nuluge pangam hungling munyi ka. Hoge nuluge albu bon dinam ham bulue kalaila, sergolo dobu nuluge abunyi long yumunamam bulue jitarine.